Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Una foto familiar. Nꞌar foto ya mëni. Xi na nza̱tho ar jatꞌi. Nuꞌu̱ geꞌu̱ ma mëni. Ne ndemhö nöꞌö ge ir nönö? Ge nꞌar ꞌbe̱hñö ar na bötsitho ne xi na nza̱tho. Hö, gatho ya njöꞌi mö xkagentho. Gi ñhe̱hwi nañho. Di jömödi ar tꞌotꞌi, ne nuwa gi handi ma tada. Ge nꞌar ñꞌo̱ho̱ xi na nza̱tho. Hö, ge nꞌar ñꞌo̱ho̱ xi na nza̱tho makwöni. Nuꞌi gi ñꞌehe nꞌar jödö? Hö, di ñꞌehe nꞌar jödö ne nꞌar nju. Ne ir nju xi nthöti? Hö, xi nthöti. Nuwa gi nu ar tꞌixu, ne ma kwödö nehe xi nthöti. Nuwa gi handi ar ꞌbe̱hñö, ne nuna gehna ar bötsi. Ge ya bötsi xi na nza̱tho. Hö, di mödi xingu.